Bonjou tout moun. Alò, jòdi-a, mwen ka prézanté zot dé asosiasion matinitjé. Donk, man épi dé, twa madanm. Bel bonswa tout moun. Bel bonswa, Lydie. Alò, Isabelle ki ka prézanté asosiasion Chien Fè Matinik. Bel bonswa. Bel bonswa, Lydie. Mwen ka pansé ke ou bien ? Eben, mwen bien, mwen bien, mwen kontan, mwen kontan la, épi mwen kontan mwen kay palé di sé chien fè. Eben, pa ni pies pwoblem. Épi kominoté Lawonn dé Mino. Ah, ou fè an sel blo la. Kominoté dé Mino. Donk, voilà. Kominoté Lawonn dé Mino. Kominoté dé Mino. An lang nou, donk, nou ka mété Lawonn Muntu. Voilà. Oui, voilà. Ah là là, mwen konprann, sé zot bien. Donc, tout à fait. Wi, zot bien. Donc, c'est bien l'association la Communauté des Mino épi Lawonn Muntu. Donk, mwen sé Fenn Hassani, d'ici. Oui, épi Anansi Tia. Eben, bien bonswa, épi bien bonswa, mèsi. Mèsi anchay, épi mèsi pou lenvitasion-an, wi. Pou zot palé nou di asosiasion zot la. Donk, mwen ka viré vè Isabelle. Donk, sa ka fè asosiasion ba chien fè. Es ou pé palé nou di sa, é déja, dépi konbien tan zot ka ekzisté ? Alò, asosiasion fet, lanné-tala kay bay 6 an. Wi. Nou té an group zanmi, an group kanmarad, adan té ja ka travay épi sé chien-an, adan dot asosiasion. Épi nou konstaté ke té ni de mwens an mwens de chien fè. Wi. É pa té ni ayen pou yo spésifikman. Donk nou di, bon, ben, nou kay fè an bagay pou sé chien fè-a, épi sé konsa asosiasion-an fet. Dakò, dépi konbien lanné zot ka ekzisté ? Kay ba nou 6 an lanné-tala. 6 an déja, dakò. É poutji zot ka fè an asosiasion spésifikman ba chien fè ? Paske chien fè-a, fodé tout moun konnet li. Tout moun sav ni chien fè, mé pèsonn pa vréman konnet li. Donk, ou ké dékri nou tousa, ou ké palé nou di sé chien fè, ou ké pòté sa anlè. Alò, la Communauté des Mino, alò, an kréyol, an matinitjé, padon. Wi. An matinitjé, donk nou ka di Lawonn Muntu. Alò, esplitjé nou sé ki sa ekzaktèman. Alò, nou ké koumansé déja pa esplitjé, an fet, sa ki la Communauté des Mino é sa ki an Mino. Piske an Mino, an fet, pa bò Kama, Afrik, pou sa ki pa konnet, donk, pa bò Kama, lé Mino, an fet, sé té an ti non ke yo té ka ba les guerrières du Mahomet, Agodji du Mahomet. Du Dahomey. Du Dahomey, pardon. Dahomey, dakò. Donk nou ka palé la de Lafrik, en ? Wi, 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 wi. Ok. Voilà. Dakò. Donk sé té les guerrières du Dahomey. É donk, nou kréyé, donk, an asosiasion ki ka kriyé Communauté des Mino. Lawonn Muntu, an fet, sé mo ke nou ka mété épi lang nou pou esplitjé sa ki an kominoté. Wi, dakò. Donk la Communauté des Mino sé fransé, épi Lawonn Muntu sé... Wi, paske sé an lawonn, wi, lawonn, épi Muntu. É, voilà, pa bò lot bò, donk, Muntu, an fet, sé non-an ki ka dézigné tout moun. Ok. Yo pa fè distenksion nonm é fanm. Ok. Pa ni, voilà, yo pa ni ségrégasion koté-tala. An fet, nou sé tout, tout moun sé moun. Voilà. Donk sé konsa yo ka kriyé sa. Donk sé pou sa nou mété Lawonn Muntu. Lawonn Muntu. É sa ka bien esplitjé, an fet, sa nou lé adan lasosiasion-an, piske but, objektif, an fet, lasosiasion-tala, sé di palé di fanm-la, di rol fanm-la adan sosiété ke nou ni. Sa nou lé, an fet, sé kréyé osi an liannaj atravè tout lé zil ki sou dominasion, nou ké di sa konsa. Wi. É fè an sòt ke nou viré mété an sistem ki té ansestral é ke Anansi ké dévlopé. Dakò. Mé, Objektif-la osi, sé di viré mété an konplémantarité ant nonm é fanm. Mé viré mété lanmou adan relasion ke nou ni isi, en. Dakò. Voilà. Alò, di mwen, dépi konbien lanné déja zot ka ekzisté? A, anlo. Kréasion. Anlo, piske nou fini kréyé. Ok, zot fini kréyé. Nou ka lansé asosiasion, nou ka lansé. Voilà. Zot fini lansé. Wi, sé sa. Wi. Dakò. Donk zot sé dé partenè. Wi, nou partenè dan, sé dé kréatè asosiasion. Ok, pa ni pwoblem. Nou ka vini apré palé di sa. Alò, nou ka vini palé di chien fè. Alò, poutji chien fè? Alò, ou té ka di nou ke sa été kréyé paske sé chien-tala a labandon. Donk, poutji ekzakteman? Sétadi ke yo pa fòséman a labandon. Wi. Sétadi ke té ni de mwens an mwens. Wi. Donk nou di fok pa ras-tala disparet. Paske ras-tala, sé isi-a selman nou ka trouvé'y. Sé an chien matinitjé. Ou pa ka trouvé chien fè an Gwadloup, wi, ou pa ka trouvé'y Sent-Lisi, ou pa ka trouvé'y Barbad, ou pa ka trouvé. Bon, ah, é listwa chien fè a, sé ke nou ka chèché prev-la toujou, mé ni yonndé prev ka di nou dan lé fouy arkéolojik, sé ke yo rivé épi lé Zamérendien, lè yo péplé larchipel Karayib. Donk yo té ja ka ekzisté Matinik? Alò, yo vini épi sé Zendien-an ki sòti an Amérik di Sid. Wi, dakò. Épi lè sé moun-lan enstalé, yo enstalé épi zannimo yo. Dakò. Donk, yo rivé épi dé chien ki té ni. Sé pou sa nou sav sé dé chien ni, sé dé chien fè. Dakò, dakò. Alò, nou sav sa poutji sa, paske nou ka trouvé, fok sav ke chien fè a pa ni tout dan'y. I ka ni an, ce qu'on appelle une dentition incomplète. Dakò. É lè ou ka fè fouy arkéolojik, ou ka trouvé dé res de chien épi dentition incomplète. Donk sé konsa ou ka sav ke sé té dé chien ni. Dakò. Tout sé chien ni a, kelkeswa koté-a yo sòti, dépi sé an chien ni, i ka mantjé dan. Dakò. Donk sé konsa nou ka sav sa. Ok, dakò. É sa ki enpòtan, sé ke sé isi-a selman ki rété. Bon, yo ka palé, nou poko ekzakteman sav konbien, mé nou ka palé pé ni, pétet ni chien ni, man tann palé a Kiba, pétet a Porto-Riko, mé si ou pran lé Petit Zantiy, pa ni sa ankò. É sé Matinik selman, pa poukisa, mé sé Matinik selman yo rézisté. É fodré pa yo disparet. Donk fodré nou menm, nou sa fè an bagay ba yo, pou mentni patrimwàn nou a. Paske chien-tala, sé patrimwàn Matinik ki la. Dakò. Donk sé pou tout moun sav, tout moun konnet sa ki an chien fè, ki manniè pou fè épi, épi pran konsians di valè-a, di sa i ka réprézanté adan listwa nou, adan kilti nou. Wi, i rété anlo chien fè Matinik? I rété toujou. I rété toujou, dakò. I rété toujou. Alò, ou pa ka wè yo tout, paske, épi souvan, sé kay dé granmoun. Sé sé granmoun-lan ki ni sa. Aprézan, sé jenn-lan ka pran. Mé sé plito kay sé granmoun-lan. É, mé ou ka trouvé chien fè toujou, kon ou ka trouvé dot chien, en. An lari-a, éran, maltrété, tout sé bagay-tala. Donk, lè sé konsa, nou ka rékipéré sé chien-an, nou ka viré mété yo an santé, épi apré, nou ka fè yo adopté. Dakò, trè bien. Mé toujou an esplikan sa ki an chien fè, la i sòti, sa i ka réprézanté, épi sa i bizwen, ében, sé lanmou. Ok, pa ni pies pwoblem. Alò, mwen ka viré bò asosiasion. Alò, es zot pé di nou tibren plis asou asosiasion zot la? Épi, es zot ja bò dé moun, fanm kon nonm, pou esplitjé tibren sa zot ka réprézanté? Alò, Fenna Sani palé di lanmou ant nonm épi fanm, mé sa ésansiel paske sé lanmou ant nonm épi fanm ki ka kréyé dé fanmi. É sé a partir d'an fanmi ki solid, ki ékilibré, ke nou pé fè an kominoté ki solid é ki ékilibré. É nou ki sibi lakolonizasion, ladominasion, nou frajil anlè sa. É sé an soufrans ba tout moun, é sosiété-a ka frajil. Nou ni di mal a maché ansanm an an objektif, épi an an ansanm de valè ki komen é ke nou dakò anlè'y. Donk wol madanm-lan, odela di nonm épi fanm, sé sa nou ka kriyé le matriarcat. Nou lé òganizé, pwopozé an òganizasion de sosiété ke yo ka kriyé matriarkal, ki ansestral, ki enspiré dé model ke zanset nou, Kama, anlè kontinan mè-la, té ni, té ka pratiké. Paske nou ka défini kò nou kon dé Kamit, sétadi ke nou konekté a ansestralité nou, piske orijin nou, sé pa lesklavaj, sé bien avan, é nou konekté a an sosiété ki mennen lasivilizasion ba limanité, ba le monde. Dakò. É sa fanm épi nonm ka pansé ekzakteman de sa, paske zot ja dialogé épi moun, sa yo ka pansé di sa ekzakteman? Ben, en fait, nou, justement, nou mété an plas an live le 20 juillet, donc ça veut dire demain. Donk, 20 juillet ki pasé la, nou mété an live, an live TikTok épi an influenceuse ke ka kriyé Gayou, ki, voilà, ki koumansé ni an certaine notoriété. É ki jantiman, donk, fè nou vini adan live li pou nou pé jisteman dialogé épi lé moun-la, prézanté sa nou lé fè adan asosiasion-tala. Épi, ben, sa pèmet nou di diskité épi menm dé moun ki sòti pa bò Karukera. É nou té kanmenm sipri di wè ke, ben, sa nou té ka vansé, an fet, té ka alé an sans yo, é ke sé sa lé moun-la ka atann. Té ni an pé plis de 80 moun kanmenm ki té konekté é ki té ka kouté, ki té ka voyé mésaj é ki té ka entèraji épi nou. Donk nou té kontan. Épi, ben, sé sa nou lé fè, donk nou ké viré anlè sa, mé nou ni an évènman ke nou ké òganizé. Le 15 out, donk nou ké viré anlè sa pou palé di sa talè. Wi, es ni dé zavi kontrè ant nonm épi fanm pa rapò a tout sa? Wi, alò, nou ka palé épi antouraj nou, épi lé moun ke nou ka jwenn, é sa vré ke kon sé dé fanm ki ka pwopozé an bagay otou de la fanm, si nou lé, sé pa la fanm, sétadi ke le matriarka, sé fanm ki ka pran responsabilité. I pa ka dominé nonm, i pa ka fè konpétision épi nonm, i pa ka konparé kò'y épi nonm. I konnet nati li, nati fizik li, nati spiritiel li. Épi konsians-tala, i ka pran nonm-lan pa lanmen, i ka pran ich li pa lanmen, paske ni an wol de transmision. Dépi la nésans. Dépi la nésans, dépi la nésans, i ka transmet nonm-lan. Adan vodou, sé li, lé moun ka fè inisiasion, sé li ka transmet sé chan. Donk, madanm-lan ki konnet mision li é ki konnet wol li, nati li, i ka pran nonm-lan épi ich li pa lanmen, paske i ka mennen'y, é paske nou pa di talè, mé objektif prensipal nou, sé libérasion nou. Sé libérasion tout pep ki anba la dominasion, la kolonizasion. Donk, nou ka pran nonm-lan, nou ka pran ich nou, épi nou ka maché, épi nou ka kréyé, nou ka konstwi. Nou ka goumen dan an prèmié tan pou ni libèté, épi apré nou ka konstwi, paske nou lé pwopozé osi an model de sosiété ki ansestral pou nou konstwi sosiété-a ke nou lé apré. Wi, dakò. É ki ka sanm nou, sirtou. Wi, wi, alé, mwen ka kité ou palé. Wi, wi, an fet, fok nou konstwi an sosiété ki ka sanm nou, é ki pa ka sanm lot-la, oben ki ka ripran dé bagay ke yo lé enpozé nou, é ki pa ka alé épi nou. É ni an ekspresion, an fet, anfen, an imaj ke mwen bien enmen mété douvan, ke mwen ja tann, en, sé pa de mwen, mé bon, mwen ka ripran'y paske sa ka bien espliké. An fet, nou, adan sosiété, étik, yo lé mété an karé adan an won, é sa pa posib. Vwala, donk fok bien konprann ke ni an chok de kilti, nou pa ni menm vizion, en, an fet, di anlo bagay. É fok nou viré a sa nou yé, épi a kouman nou ka wè bagay-la, kwa. Dakò. Donk, mwen pou réponn a kestion, piske ou té ka mandé mwen ki manniè lé moun-lan ka risivwè sa. Donk, lé nonm-lan, i ni dé nonm osi ki trè krispé anlè sa, paske yo konprann sé an nouvo féminism, an afroféminism ki la. Nou ka di yo non, nou pa anlè sa, paske ki féminism, ki patriarka, sé lé bra di an menm dominasion, an menm prédasion, sé menm bagay-la, épi fanm pa ka épanwi, nonm pa ka épanwi, fanmi pa ka épanwi. Donk, nou pa anlè sa pies, pa ditou. É le matriarka, sé pa le kontrè di patriarka, sé an ékilib. Sé poutji nou chwazi limaj lawonn, sétadi ke nou adan an sèk é tout moun an menm nivo, an menm distans di sant sèk-la. Pa ni an sistenm piramidal de dominasion. Wi, ou ka pansé ke ni dé nonm ki ka konprann sa, ni ke fanm épi nonm pou an menm nivo, oben ni adan ki sé, pou yo, sé macho, kwa? Wi, mé toujours est-il que sé poutji yo konsa? Sé paske sé sistenm-la, patriarkal, ki ka mété yo sa an tet yo. Mé ni anlo koup, en, ki ja ka fonksioné konsa. É jisteman, objektif-la, an fet, sa ké osi di montré ke ja ni dé koup ki ka fonksioné konsa. É ki ka fonksioné konsa dépi nanni-nannan. Dé koup ki la dépi an sèten tan, kwa. 30 lanné, et cetera. É yo ka fonksioné konsa, yo pa ni pies pwoblem. Yo pa ni pwoblem. Chak moun-la ka gadé, piske ni dé égo, wi, mé chak moun-la ka gadé égo'y ba kò'y. Épi objektif-la, sé fè vansé fwayé-a, fè vansé sosiété-a, é fè vansé ich yo, fanm yo. I fo ke tout moun-la, an fet, lè ou adan an lawonn, an fwayé, i fo ke chak moun-la ka épanwi kò'y, épi ke i ka rivé di fè sa i vini pou fè osi anlè latè, en. Paske nou, chak nou, nou ni an mision. É lédikasion, lédikasion tjanmay, sé tjanmay-la, fo fet adan menm larel-la osi. Ben wi, sé kantékant. Wi, tout à fait. Tout bagay, sétadi édikasion sé ti manmay-la, ékonomi-a, ki manniè sé fanm-lan ka fè ékonomi-a maché, épi an sèten étik, an sèten ékilib, san ni an konpétision malsen, ke yo respekté osi lanati, piske fanm ni an nati nourisiè. Le féminisme, c'est un aspect que le féminisme ka nié, ka détwi adan fanm, piske yo ka libéré kò yo pou yo pé sa travay. Donk, yo ka sèvi patriarka, sistenm patriarkal, kapitalis-la. Donk, fok jisteman fanm-lan rikonekté kò'y a vré nati li, a sik li, piske ni dé sik, ni an nati de kréasion, de jestasion, an vèti nourisiè, é nou ka palé osi di latè, lè nou ka palé di sosiété matriarkal, ni an konsians osi di latè, ki ni an vèti nourisiè. Alò ke lè ou ka alé an sipèmaché, sé an kapitalis. Voilà. Sé le patriarka, kapitalis. Kapitalis. Donk, lè nou ka palé di valè matriarkal, nou anlè sa osi. Nou ka viré palé asou sa. Mèsi. Alò, mwen ka viré, bon, sé chien nou an, sé chien fè nou an. Ni dé moun ki pa enmen chien fè, poukisa, épi aspè yo ka fè moun pè, pouki? Mé sé paske yo pa konnet li. Yo pa konnet li. Yo pa konnet li. Fok menyen'y. Wi. Fok vansé ba'y. Fok tjenbé'y. Yo kriyé'y chien fè, mé yo sé pé kriyé'y kol woch. Wi. Lè chien épi'w, i kolé, i kolé séré. Mé non-tala, chien fè, sòti pa ki koté, non-tala sòti? Mwen pa ka sa di'w ekzakteman. Sé pa rapò a laspè'y? Pétet, pétet koulè-a osi, manman yo di chien d'enfer, yo di chien fè paske i té gri, anfen, mwen pa ka sa di'w. Wi, wi. Mwen pa ka sa di'w. Mé ou ka trouvé pliziè koulè chien fè, ou ka trouvé an gri, an gri fonsé, an nwè, an wouy. Chien fè a wouyé. Dakò, dakò. An tachté, an mawon, wi, Wi, wi. Diféran. Alò, sé chien-tala pa ka ekzisté ke Matinik, an Frans nou ni sa osi ? Non, ni sa ? Si ni chien fè an Frans, yo sòti Matinik. Dakò. Paske chien fè a, sé Matinik Matinik ki sòti. Ni dot chien ni, ki ka sanm chien fè a. Wi. C'est des chiens nus d'Amérique du Sud. Les chiens nus mexicains ou bien chiens nus péruviens. Mais donc c'est toujours la race des chiens nus. Mais le plus, orijin li sé ta nou an. Orijin Matinik. Matinik, dakò. Wi. OK. Alò, yo té ka palé di chien fè oparavan, yo té ka di chien fè ka fè moun pè, chien fè ka chasé dòlis osi. Chien fè ka pwotéjé kay ou a. Eske ou pé di nou ke, wi, an fè nou di sa. Sa ka fè pati di kilti nou, sa ka fè pati di mitoloji nou an. Tout moun konnet an chien fè, i kay pwotéjé kay-la, i kay chasé dòlis-la. Bon, ni an gran madanm ki té ka rakonté nou dé istwa kon sa, ke i di ke i viv li, kwa, ke té ni an dòlis, son chien fè, i santi ke chien fè a fè dòlis-la chapé. Sa toujou trè prenan dan limajinè kolektif, sa trè prenan dan kilti nou. Bon, ben, i la, i kon sa. Mé sé pa ke sa. Wi, dakò. Sé pa ke sa. Fok pa limité chien fè a a inikman sa. Sé pli vas. Dakò, dakò. Mé sé dé chien ki nou té ni bokou pli souvan avan, nou té ni sa avan. Té ni anlo avan, té ka wè chien fè tout koté. A tel pwen ke, dépi nou ni an okazion, nou ka sòti épi yo. Wi. Nou ka montré yo, pou tout moun wè yo, menyen yo, apwoché yo. É le pli souvan, lè ou ka jwenn dé jenn koup, nou té ka palé di koup é di fanmi talè, épi lot asosiasion-an, yo ka vini, ti koup-la, 35, 40 an, tjanmay-la ni 7, 8 an, prèmié bagay yo ka tann sé : « Viens voir, viens voir, c'est chien fè a. Il y avait un chien fè chez mamie. Il y a longtemps que j'ai pas vu ça. » Chak fwa nou tann sa, chak fwa nou tann pawol-tala, ében, nou kontan. Paske nou di, bon, ben, sa nou ka fè, i itil. Paske yo bizwen sa. Épi i ka disparet osi. Ni an tan, i ni toujou, wi, i ni toujou, mé fok pa i disparet. Wi, fok pa i disparet. Si ayen pa fet, yo ka disparet. Yo ka nwayé anba tout lézot ras-la, et cetera. Ras, wi. Donk, yo ka disparet. Donk, falé nou té fè an bagay. Dakò. Épi, ou té ka di nou osi ke ras-tala pa rikonnet. Alors, dans le monde, on appelle le monde cynophile, c'est-à-dire que ceux qui s'occupent des chiens, des races de chiens. Sa ni anlo réglemantasion, é chak péyi, chak Éta souvren, nou ka di sa kon sa, ni an nonm de ras ki rikonnet. É ansuit, i rikonnet a lentènasional. Ou pé ni dé chien adan an koté, épi yo pa répètorié ofisielman. Sa pa ka anpéché i viv. Chien-an, i la, i bien vivan, i bien ekzistan. Sétadi, mé i pa konsidéré, i pa imatrikilé adan an rejis pou di chien-tala ka ekzisté. Donk, nou ka éséyé fè démach-tala pou fè rikonnet ras-tala, ras chien-an, paske nou ka di kon sa ke si nou ka rivé fè rikonnet ras-la, sa ka bay an lot ankò, an lot pwa pou vréman mennen à ce que nou fè atansion épi chien-an, tu vois. Paske donk, ni diféran nivo travay anlè sa. Prèmié-a, sé montré, espliké. Nou ka fè an travay épi sé timanmay-la. Sa ka fè dé lanné, nou ka fè diféran atelié adan lé zékol, lékol primè, nou ka vini épi an chien. Nou ka fè ce qu'on appelle la médiation animale. Nou ka alé dan lé EHPAD. Mwen, sé granmoun-lan, yo kontan. Yo kontan, wi, c'est de la médiation. É sé timanmay-la kontan. Nou té patisipé ni dé twa lanné a, sa yo té ka kriyé, sé té la commune de Trinité, yo té fè la journée du patrimoine, yo té kriyé le patrimoine à petits pas. Sé té pou lé zékol de la vil. Nou té mennen. Sé timanmay-la vini le maten tousel épi sé métres-la. Épi nou ka viré wè yo laprémidi, nou ka viré, épi lé paran, pou di : « Manman, manman, viens voir ce qu'on a vu ce matin. » Sé yo ki ka vini montré lé paran, dakò. É sé tout an travay pou chien fè a, épi chien-an an partikilié osi, pou jisteman aprann à s'apprivoiser. Ok, dakò. Mé sa difisil di fè rikonnet ras-tala, dépi tan chien-tala ka ekzisté. Wi, mé sa, sé pa kon sa, yo ka mandé'w papié dèyè papié, yo ka mandé'w ceci, cela, des tests, des tout ça, enfin. Épi sa, sé asé lon, mé si ou pa koumansé an jou, ou pa janmen fini. Donk la, sé prèmié pa ki fet. Donk nou koumansé travay-la. Travay-la ka kontinié, épi nou té oblijé kréyé an klib de ras. Sé kon sa, ben, la, étap suivant-la, sé sa. Donk ni an klib de ras dèyè pou sa. Sé pou sa i fet. Épi, bon, piti a piti, nou kay rivé. Ok. Sa kay pran tan ki sa bizwen, mé nou kay rivé. Nou kay rivé. Ok, pa ni pies pwoblem. Alò, di mwen, ki pwojé asosiasion zot ? Ében, jisteman, donk nou ni an ti manifestasion, an ti randévou, wi, ke nou ka mété ba sé moun-la. Pa bò 15 out, pa bò Sent-Mari, adan an restoran ke yo ka kriyé le Lamistoc, ki ka risivwè nou, adan an ti brunch. Donk nou ka envité lé moun-la. Donk, lé plas-la limité. Donk, mèsi di, voilà, kriyé nou pou anrejistré, an fet, é rézèvé plas zot. Voilà. É fok bagay-la sérié osi, hen, sé pa, wi, pa ni poutji oubien, voilà. Donk, fok sé swa dé rézèvasion ki fèm. É donk nou ké ba niméro pou rézèvé, ké ni an flyer an lékel zot ké wè osi enfòmasion-an. É donk, nou ké échanjé moman-tala, épi sa ké osi moman osi pou adéré, pou lé moun-la ki entérésé é ki lé ba an pal asosiasion-an. Lé moun-la ki lé édé nou osi, ki lé ba dé don, et cetera, pou édé nou, paske nou ké ni dé manifestasion pou mété an plas, nou ké ni dé zévènman. Zot ka dékouvè tout sa nou ké fè, tout sa nou ka mété an plas, ki moun nou yé. Exactement. É donk nou ka di zot vini, nonm, fanm, timanmay, adolésan osi, paske nou ni dé pwojé osi ba lé jenn-an, ba sé adolésan, pou yo dékouvè péyi-a, é ke yo enmen péyi-a, é ke yo rété an péyi-a. Donk, pou rézèvé, le WhatsApp, sé niméro mwen, sé 0696 326 260. Épi donk, anlè Telegram oubien SMS, donk zot pé anrejistré anlè 06 96 40 92 62. Dakò. Ou pé raplé nou dat manifestasion-an ? 15 out. Ok, donk sé Sent-Mari. Épi sa ké Sent-Mari, zot sav ke 15 out sé fet Sent-Mari osi, donk zot pé fè an sel blo. Donk raplé nou non restoran-tala ? Lamistoc. Lamistoc. Donk sé jis a lantré, an fet, di Sent-Mari, lè ou ka désann pa bò lanmè-a, ében, jis avan ladésant-la, zot ni restoran ki ka fè ti kwen-la. Épi zot pé suiv nou anlè TikTok, Lawanoutou. Voilà. Lawanoutou. Ah ben, nou ni an TikTok égalman. Ok. Alò, mwen ka mandé'w, es ou ni projé pou lasuit ? Alò, nou toujou ni projé pou tout lanné. Wi, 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 wi. Mé bon, prochen évènman, hen, sé ke la Journée mondiale des animaux, wi, sé chak lanné, sé lot asosiasion proteksion animal, les Manicous Bleus, ki òganizé sa chak lanné. Ki òganizé, wi, wi. Donk nou ké la, é chak fwa nou ka vini épi twa, kat, senk, anfen, pliziè chien fè. Konsa sé moun-lan pé wè yo é tousa. Wi. Sinon, sa nou bizwen pandan tout lanné, jisteman, sé nou pa an asosiasion épi refij, nou ka travay épi fanmi dakèy. Wi. Donk, asosiasion-an ka pran chien an chaj, finansièman, mé nou ka chèché dé fanmi pou mété chien-an an atandan i adopté, pafwa pandan lé swen, pandan la konvalésans, tousa. Donk nou ka chèché dé fanmi. Donk sa, vréman, sé le nerf de la guerre, on va dire. Yo ka di sé lajan, mé lajan pa ka fè tout. Wi. É donk sé épi sé fanmi-a, sirtou, nou ka travay, donk chien-an ka alé adan fwayé. Épi bien souvan, ben, yo ka tonbé amoureux épi yo ka gadé. Yo ka adopté. Dakò, dakò. Zot ni rézo sosio ? Wi, alò, épi an niméro téléfòn, Facebook, évantièlman. Épi donk sé Chien Fè Matnik. Wi, Chien Fè Matnik. Épi Matnik. Matnik, wi. Épi niméro téléfòn-lan, sé 06 96 89 56 66. Ok. Ok. Donk, anlè Facebook, mwen kwè TikTok, anfen, mwen pa djè fò épi rézo. Sé dot moun ka fè lé rézo. Sé pa domèn. Ében, mwen ka swété zot bòn, bel, bel kontiniasion, hen. Ében, mèsi, mèsi anpil, mèsi pou linvitasion-an. Épi ke chien fè ekzisté pandan lontan. Épi ke chien fè-a, tout moun konnet li, tout moun enmen, épi chak moun pou ni an chien fè bò kay li. Egzak. Zot ké pran an chien fè ? Ah, sé an ti lidé. Ok, wè. Sa pé et an maskot, an maskot, kon nou ka di. An maskot. Ében, mwen ka rimèsié zot, sa pran fè mwen plézi, wi, bel bo kontak-tala. Mèsi anchay. Mèsi, mèsi anpil. Épi nou ka ritrouvé kò nou lot soley. Wi, mèsi anchay, antouka. Ok. Ében, lot soley, manmay-la. Lot soley.